का है, फेर इन्हें जोड़ा कर देंगे। जोड़ा के गेल दादा लखमी चंद की रागनी होगी। अर जो करीब नाड़ मारे थे बुड्ढे, राजा तै कंगाल बना दे, ये है रागनी। अर इसी तरह अगली लेडीज कलाकारा है, वो निरोळी चौधरी साहब की रागनी गा कै खुश है। आरती शर्मा जी, जो चौधरी जाट मेहर सिंह की रागनी, और जाट मेहर सिंह क्लब ने भी आशीर्वाद दिया इसको, जोरदार ताली बजा दे। छोटी चीज नहीं थी, सूर्य कवि थे। अर बेबे, तमने तो वो गीत चाहिए ना, आंगली मरोड़ी मेरा छल्ला तोड़्या री, ये सदा तेरे लाल ने। हे बेबे, यो जागरण हो, अर ये जो ठाडी ठाडी बात है, ये तो घर में काम आवे। उसे ध्यान रखिए। तो इसी तरह आपके बीच में प्रमाणित कार्यक्रम चलेगा। आरती जी शर्मा जी। बेबे, दुनिया में ढाई जात है, एक जनाना, एक मर्दाना, वो तीसरा खड़दू खाना। वो आड़ै सै ए कोनी। आड़ै तो भले घरां की मेरी माई बैठी है। अर बेबे, थारी लड़ाई भी न्यारी होवै है। थारी लड़ाई इसी होवै है, एक जणी न्यू बोली, ए गिंदोड़ी, घणी ना बोलै, मेरा पति हरियाणा रोडवेज का ड्राइवर दुनिया ने घुमावे, तू घणी ना बोले। वा दूसरी न्यू बोली, ए, तेरला ड्राइवर होगा, मेरला कंडक्टर सै, मेरा एक सीट्टी मारे है, तेरा लेद पाट दे है, ठोड़ ए जाम हो जा है। तो इनकी तो लड़ाई अलग है, ये अपने चुटकले हैं। एक ने अमरूद ले लिया, उसमें कीड़ा लिकड़्या ताऊ। न्यू बोल्या, भाई साहब है, तेरा अमरूद में कीड़ा लिकड़्या। वो बेचनिया भी हाई फाई। न्यू बोल्या, तेरी ए किस्मत खराब है, काल एक जणा का हीरो होंडा लिकड़्या। न्यू बोल्या, ले भाई, धोखा रह ग्या। तो आइए, इसी तरह चौधरी जाट मेहर सिंह की रागनियों को, जो अपने बलबूते पर गाती हैं, आरती शर्मा जी, जोरदार एक बार ताली बजा दे, ताली बजा दे ताऊ, छह सात हाथ मार दे। यो है आशीर्वाद आपका।